Pamirsa, pemerintah Kabupaten Buleleng sayan nincapang transformasi pelayanan digital. Pinih anyar pelayanan administrasi ASN sakadi kenaikan pangkat, kamargiang online ngelintangin ASN Badan Kepegawaian Negara. Kabupaten Buleleng. Selamat menyaksikan. Sistem Informasi Aparatur Sipil Negara utawi SIASN puniki sida ngwantu proses administrasi kepegawaian santukan sampun terintegrasi sareng data Badan Kepegawaian Nasional. Hasilnyané merupa SK kenaikan pangkat taler katrima pegawai negeri antuk digital. Peluncuran SIASN ring Buleleng sinarengan antuk pamargi kunjungan kerja PLT Kepala BKN RI, Bima Haria Wibisana. Risampun ngamargiang simakrama sareng panyatusan pegawai, Bima Haria ngwedarang ring sajeroning panglimbakan teknologi sané dahat ageng sakadi mangkin, kawéntenan lingga tangan digital dados dasar saking digitalisasi sané kaanggén ring digitalisasi pegawai. Pemerintah taler mangdané digelis nyarengang infrastruktur teknologi puniki, santukan yéning nénten sakadi punika, majanten sida manggih kesenjangan digital. Alhamdulillah sudah memberikan contoh yang bagus sekali kepada apa, kabupaten di Bali. Jadi saya kira mudah-mudahan bisa menyemangati kabupaten lain di provinsi se-Bali untuk bisa mempercepat proses digitalisasi dan proses-proses yang mereka lakukan. Saya kira dengan leadership dari Pak Pj Bupati juga akan Ring galah pungkuran nénten wantah layanan administrasi kepegawaian, nanging taler manajemen sumber daya manusia pacang kauwah ka digital. Paiketan dané ngicénin apresiasi majeng pemerintah Kabupaten Buleleng sané sampun sida nyarengang antuk nuju sistem pemerintahan berbasis elektronik. Komang Yuda, Bali TV.